Onse Jeschicht. Dit es de Jeschicht von de Mennoniten, dee en de 1920ja Joaren von Kanada no Mexiko trocken. Ditmol vetalt George Rempel wieda von woo sikj Dinja entwekjelt haben en Nuevo Ideal, Durango, uk bie La Batea. Dit es De Brigj, Radio CHPD 107.7 FM en Aylmer, Ontario. Nu komen wie met onse Jeschicht Numma 62. Ditmol vetal wie noch wada mea von de Ooltkolonie Mennoniten en Nuevo Ideal, Durango, Mexiko. Daut Agraristen-Dilemma opp de La Batea Siedlunk en Zacatecas. Ea de Durango Kolonisten äaren Launthaundel met Ingeniero Angel Meyer foadich muaken, hauden see daut no äare Meenunk goot unjasocht, auf mexikaunische Agraristen daut La Batea Launt veleicht aul vesochten fa sikj ennämen to derwen. Oba daut Launt scheen frie to sennen von Agraristen, un dan koften see daut. Oba em Joa 1967, 68 kjeem doch eene Grupp Agraristen, ooda Ejidos, opp de mennonitische La Batea Siedlunk nopp un besat een jewesset Stekj von äarem Launt. Un daut scheen soo, aus wan de Kolonisten de Ejidos doa nich mea loos woaren kunnen. Uk Johann G. Harders wieren schwoa betroffen von de Agraristen äarem Launt wajchnämen. Dise Ejido-Famieljes wonden gaunz dicht bie Harders äarem Hoff, bloos een Fluss ooda een Riefa wia tweschen äarem Hoff un de Ejidos. Harders un väle aundre Kolonisten kunnen aul 2 Joa nich äa eejnet Launt beakren, ooda weenichstens waut von äa Launt. Aun eenem jäajen Owent, aus Harders äare Mäakjes em Koohock äare Kjieej molkjen, kjeemen soo bie 20 von de Ejidos äare Junges aun, aun de aundre Sied vom Riefa bot jäajen Harders äa Koohock. Twee von dise Junges wieren soo driest un kjeemen bot en Harders äa Koohock nenn. Harders äare Mäakjes randen en äa Hus nenn un säden äarem Voda, daut see fa dise Ejido-Junges Angst hauden. Oba Harder säd siene Mäakjes, see sullen mau gonen wieda malkjen, dan veleicht wudden dise Junges boolt wajchgonen. Oba boolt kjeemen de Mäakjes met Tronen en de Uagen un säden äarem Voda, daut dise Junges bloos noch emma driesta un verekjta worden, daut dee an soogoa metnämen wullen. Oba Harder säd wada to an: Got mau wieda malkjen, ekj kom uk doahan. Aus Harder han kjeem, haud hee eene Flint met, un hee befool de Junges, sienen Hoff fuaz to veloten. Harder schoot de Junges hinjaraun, emma soo een bät dicht bie an opp de Ieed, un boolt wieren aule Junges wajch. Dan jinkj Harder nenn un säd siene Famielje, daut see doamet wudden räakjnen motten, daut de Soldoten hankomen wudden un am veleicht wudden metnämen. Bie Harders wia jrod een Mexikauna met sienem grooten Truck, woomet hee an haud Stuawoa jebrocht von Fresnillo. Un Harder beräd daut met disen Mexikauna un met siene Famielje, daut, wan de Soldoten am wudden holen komen, dan sullen see schwind soo väl von äare Sachen opp däm Truck opploden, aus see fa needich aunsajen, un dan sullen see no La Honda ooda trigj no Durango foaren. Aum näakjsten Dach kjeem een Truck voll Militäa un aundre Autoritäten bie Harders opp äarem Hoff nopp un velangden met Oomkje Harder räden to derwen. Harder jinkj an entjäajen un de Beaumte säden am, daut see doawäajen jekomen wieren, daut hee opp de Ejidos jeschoten haud. Oba Harder säd an: Ekj hab nich opp an jeschoten. Dan wan ekj wudd opp an jeschoten haben, dan wudd ekj uk jetroffen haben. Waut ekj opp Ziel näm, daut traf ekj. Harder kjand de Beaumte Mexikauna goot, un biem wieda vetalen vetald Harder an, woo see von de Ejidos belasticht worden un daut eenje Junges äare Mäakjes hauden vesocht mettonämen. Un dan säd Harder: De Leida von de Ejido-Grupp, dee de Mennoniten daut Launt wajchnämen wellen, wia een Señor Villa, däm Präsident von Fresnillo sien Compadre. Oba de Präsident säd, daut kunn nich soo sennen. Un dan säd Harder, see sullen daut fuats foaren unjasieekjen. Hee wudd to Foot verop han gonen un an daut wiesen, daut waut hee säd, soo wia. Un uk daut wia sien Jereetschoft doa opp däm Launt stunt. Dan stäajen de Beaumte enn, see kjrieejen Oomkje Harder aun, sikj bie an enn to saten, un fuaren no de Ejidos han. Aus see bat doa kjeemen, dan wieren meist aule Mana enn dän Woolt enn jeflicht, wiels see ferchten, von däm Militia faustjenomen to woaren. De Beaumte fuaren bat doa, wua daut Jereetschoft stunt, un de Präsident stunt daut too, daut daut sienem compadre siene Trakjtasch wieren. Un dan säd Johan G. Harder to de mexikaunsche Beaumte: "Dis Villa eejent mea Launt aus hee jemols beoabeiden kaun, un hia kjemt hee de Mennoniten to belaustjen." Aus de Präsident dit sach, dan jinkj hee wadaholent om dän Truck erom un säd: "Villa, Villa." Von doa fuaren Harder un de mexikaunsche Beaumte trigj no Harders. Harder bood an Freestikj aun, oba hee kjrieech de Feelunk, daut dise Mana nich no Äten wia. De Beaumte säden to Harder, hee sull de La Batea Kolonisten sajen, daut see sikj aula sullen dän näakjsten Dach enn Fresnillo enfinjen. Wada bestalden de Beaumte, daut de Kolonisten doa krakjt soo räden sullen, aus Harder to an jerät haud, dan doa wudden noch aundre Beaumte sennen, un dee sullen daut uk hieren, woo de Mennoniten von de Ejidos belaustijcht worden. Un dan neem de Präsident eene von äare Flinten un rieekjt Johan J. Harder dee. Harder wäad sikj, dee to nämen, un säd: "Soone Jewäaren kjeep ekj nich." Oba de Beaumte säden: "Daut es dien Jewäa, die kaun daut fälen." Aus de La Batea Kolonie Leidasch aum näakjsten Dach trigj no äare Kolonie kjeemen, dan säden see: "Wie haben fa de mexikaunsche Beaumte goa nich brukt schoap räden. Un ons es vesproaken worden, daut de Agraristengrupp ons Launt woat veloten motten." No een poa Doag kjeemen soo bie 20 Trucks voll Soldoten von Fresnillo no de Mennoniten äare La Batea Kolonie un besaden doa daut Agraristenloaga, daut kjeena wajchranen kunn. See hauden uk eenen Rupenschlapa, eenen Caterpillar met. Un aules, waut de Agraristen jehieed, wort oppjelot un wajchjefieet. Un aules passieed soo meist onen Wadastaunt. Oba eene Fru bleef met äare twee Hunj enn äarem Huskje. De Soldoten fuaren met däm Rupenschlapa, met däm Caterpillar, bat aun daut Huskje, un aus see dreemol jepiept hauden un de Fru nich erut kjeem, dan fuaren see daut Huskje dol. Aus de Stoff sikj jelajcht haud, dan sach maun, daut de Fru un äare Hunj sikj doch rutjebrocht hauden. Aus de Soldoten de Ejidos äare Hieskjes däm Ieedbodem jlikj jemoakt hauden, dan sagen de Beaumte, daut de Frues äare Bloomentap uk oppjelot hauden un metnämen wullen. Un dan säd de Generol an: "De Bloomen sent june, un dee derw jie metnämen. Oba de Ieed enn june Tap jehieet de Mennoniten. Schet dee ut un lot dee hia." Dise Frues musten däm Generol jehorchen. Ditmol hauden de Agraristen nich kunt von de La Batea Kolonisten äa Launt nämen. Oba atelje Joaren lota brocht eene Grupp Ejidos daut doch foadich, dise mennonitische Kolonisten 800 Hekta Launt wajchtonämen. Jesús Galindo un sien Hoff enne Staut Nuevo Ideal, Durango. Wäa von de Durangueños kjant nich dän oolen, plautdietsch rädenden Jesús Galindo enn Nuevo Ideal? Un wäa es nich bekaunt met waut opp sienem Hoff Dach fa Dach väajinkj? Dis Maun haud enn dise Staut een kjlienet Huskje enn eene Akj von sienem grooten Hoff, wua hee un siene Sesta toop bennen wonden. Un dise beid Persoonen läwden von de moagre Ennom, dee an daut enbrocht, daut de mennonitische Kolonisten bie an opp däm Hoff äare Pieed foodaden. Dan väle von de Durango Kolonisten, wan see met äare Pieedsfoatieja no Nuevo Ideal kjeemen, toom äare Jeschaften doa doonen, dee spaunden äare Pieed opp Jesus Galindo sienem Hoff ut un foodaden doa aun äarem Woagen, wäarent see äare Jeschaften verechten en de Staut. Aun bestemde Doag en de Wäakj kjeem uk Heinrich W. Bergen no Nuevo Ideal un spaund sien Pieed opp Jesus Galindo sienem Hoff ut, toom foodren, wäarent hee siene Jeschaften en de Staut besocht. Un daut wia interessaunt, doa to beobachten, woo väl Mana soone Jeläajenheit woaneemen, Heinrich Bergen doa to bejäajnen, om uttofinjen, auf ooda en woo wiet Bergen siene Famielje äare kanadische Berjaschiens foadich jekjräajen haud. Daut wia to moakjen, Jesus Galindo freid sikj to jieda Mennonit, woona opp sienem Hoff de Pieed foodad, wiels am daut jieda Mol een bät Ennom jeef. Hee kjand schienboa aul siene Kunden bie äarem Nomen un vetald sikj jieren met an, aula opp Plautdietsch. Aus ekj aul dit aun eenem Dach em Joa 1991 soo een bät beobacht, dan hab ekj werkjlich jestaunt äwa daut goode Vehältnis, daut dis Maun met soo väl Durango Mennoniten haud. Ekj sie gaunz secha, väle von ju Durangueños kunnen väl veschiedne Jeschichtjes vetalen, woone sikj bie Jesus Galindo opp sienem Hoff aufjespält un toojedroagen haben. Ekj funk daut besondasch interessaunt to beobachten, woo Oomkje Wilhelm Wiebe un Jesus Galindo sikj soo aus Breeda opp Plautdietsch mancherlei vetalden. Ekj jleew, ekj hab mank miene Lichtbilda noch irjentwua een Bilt von dise beid Mana. Daut mexikaunische Militäapflichtjesaz. Daut mexikaunische Jesaz, woont de Militäapflicht en Mexiko vehaundelt, daut es soo kompliziert, daut ekj daut hia nich kaun un uk nich well vesieekjen to beschriewen. Well oba waut doavon vesieekjen to sajen. No däm mexikaunischen Jesaz es daut toom Biespel soo, daut dee en Mexiko jebuarne junge Mana aula, Mexikauna un Mennoniten, wan see 18 Joa oolt woaren, militäapflichtich woaren. Un daut aul soone Mana, wan see tweschen 18 un 40 Joa oolt sent, äare Militäakoat motten oppwiesen kjennen, wan see mol eenen Pasaporte, Passport moaken wellen. Dit moakt daut fa de ieeschte Generation en Mexiko jebuarne mennonitische junge Mana onmäajlich, eenen räajelrajchten Pasaporte moaken to kjennen, wiels kjeena von an eene Militäakoat haud. Dan de ieeschte Generation en Mexiko jebuarne Mennoniten sullen sikj, toom eenen Pasaporte moaken kjennen, noch ieescht en Mexiko enbirjren, ea see eenen räajelrajchten Pasaporte moaken kunnen. Un daut wull faust kjeena doonen, wiels daut fa de 18 bat 40 joasche mennonitische Mana bediet, daut see uk eene Militäakoat doatoo haben musten. Heinrich W. Bergen beschrift, woo sikj dise Sach en Durango doahan entwekjeld, daut Rejierungsbeaumte mennonitische Leidasch aul emma wada säden, daut de Mennoniten uk schuldich wieren, sikj toom nationalen Weadeenst enschriewen to loten. Em Joa 1982 deeld Secretaría de Relaciones Exteriores Breew ut, en woone von Secretaría de la Defensa Nacional utdrekjlich kloajelajcht wort, daut de Mennoniten äa Privilegium, waut Weadeenst ooda Weapflicht aunbelangt, nich mea jeltich wia, un daut opp Grunt von däm 12. Artikel vom Jesaz kjeene Sondarajchten veoaflicht sent. Dis Breef sajcht uk kloa, daut en Mexiko jebuarne Mennoniten no däm 30. Artikel em Jesaz Mexikauna sent, un däm no dan de Pflichten, woone en däm 31. Artikel vom Jesaz beschräwen sent, notokomen schuldich sent. Hieropp, nodäm de Durango Rejierunk an soonen Rot jejäft haud, schreef de Durango Mennoniten äa Väastaunt eenen Breef aun däm Laundespräsident. Hia folcht, en Plautdietsch äwasat, de Enhault von disem Breef. November 30, 1983. Herr Präsident von Mexiko, Estados Unidos Mexicanos, Licenciado Miguel de la Madrid Hurtado. Wie aus Leida von dise Mennoniten Jemeent woagen daut, met disem Schriewen ver Äare Exzellenz, Herr Präsident, to erschienen, om an foljende Bed väatolajen. Wie sent eene aufjeschlotne relijeese Mennoniten Jemeent, woone jäajenwoatich onjefäa 5000 Seelen talt, dee doa mieeschtens Akabu un Veezucht bedriewen. Wie sent 1921 unja een Privilegium von däm domoljen Präsident General Álvaro Obregón unjaschräwen, en Mexiko enjewaundat, daut sull fa Durango 1924 heeten. Dise Sondarechte hab wie aul äwa een haulwet Joahundat jeneeten kunt. Dit Privilegium jewäat ons unja aundre Sondarechte uk volle Frieheit von aulem Militäadeenst, waut fa ons von onschatzboarem Wieet es. Wie wudden daut sea huach schazen, Herr Präsident, wan See soo goot wieren, daut See ons, waut daut Friesennen von de Militäadeenstpflichten aunbetraft, eene tofrädstalende Auntwuat jäwen wudden. Em verut dankend fa de Betrachtunk, woone wie Ju bäden, onsem Schreftstekj schenkjen to wellen, es ons daut eene Ea, Ju onse Dankboakjeit entjäajenbrinjen to kjennen. Unjaschräwen von Peter Wiebe un David Redekop. Daut dieed mau 3 Moonat, bat eene soo to sajen tofrädstalende Auntwuat von de Laundesrejierunk kjeem. Doatoo sent sikj de Jefe de la Cámara de Senadores selfst met onse Väastäa telefonisch en Vebinjunk un säd an: De huage Rejierunk äa Rot haft june Bädschreft behaundelt un haft beschloten, jun Privilegium, waut ju aum 25. Februar 1921 von General Álvaro Obregón jejäft wort, voll un gaunz en Krauft to hoolen. See haben dän Punkt, woone de Militäapflicht aunbetraft, behaundelt un sent sikj eenich jeworden, june Sondarechten uk wieda han auntoerkjanen, soo daut jie gaunz frie sennen sellen von aulem Militäadeenst. Oba wiels no onsem Jesaz no jieda eena, dee waut bie Rejierungsaufdeelungen, soone aus Reispassa, Berjaschiens, Jäajaschiens un soo wieda to räajlen haft, mott jieda eena onbedinjt siene Militäakoat oppwiesen kjennen. Doawäajen wort em Huagen Rot beschloten, daut see aule Mennoniten, dee daut wenschten, soone Koat to haben, dee jäwen wudden, un zwoa onen daut see wudden motten irjent eene von de 31. Artikel vom Jesaz erwäande Pflichten nokomen brucken. Nich emol Ersauzdeenst wudd jefodat woaren. De Rejierungsbeaumte betoonden sea, daut see von de Mennoniten nuscht velangden, aus daut see äaren Akabu un Veezucht bedriewen sullen. Nu musten de Jemeentenleida entscheiden, auf äare Jlieda opp dise Bedinjunk Militäakoaten haben durwen. De Durango Eltesta lood de Eltestasch von La Batea un von La Honda en Zacatecas en, no de Staut Durango han to komen, om doa met an äwa dise Sach to räden. Doa durwen de Eltestasch aulatoop ver däm bowaschten Generol komen un am de Sach väalajen. Hia mott wie fa dit Mol wada aufbräakjen. Näakjstet Mol vetal wie noch mea von de Durango Mennoniten, oba nu bat näakjstet Mol. Ekj sie George Rempel.